छिगु, जिगु, झीगु, झी सकल नेवाःया मंकाः सः नेवाः युट्युब। नेवाः युट्युब। हमासं छाय् इस्राएलय् आक्रमण यात? थौंया इस्राएल व प्यालेस्टाइन नियन्त्रण दुगु वेस्ट ब्याङ्क व गाजा सलंसः दँनिसें मुस्लिम बाहुल्य प्यालेस्टाइन खः। भूमध्य सागर व जोर्डन खुसिया छुं भाग आइरन एज अर्थात् न्हूगु युगय् फिलिस्तीनत च्वनाच्वंगु थ्व मुक्कं भूभागयात प्यालेस्टाइन धायेगु याइ। भूमध्य सागर जोर्डन खुसिया दथुइ प्यालेस्टाइन सन् 1561 स अटोमन साम्राज्यं कब्जा याये धुंकाः विशाल अटोमन साम्राज्यया सिरिया अन्तर्गत लात। तर यहूदीतय्‌सं थ्व भूमि थःपिनिगु उद्गम स्थल धकाः कायेगु याःसा थन च्वंपिं मुस्मांतय्‌सं मुस्मां धर्म न्ह्याःगु पुर्खाया थाय्‌कथं दाबी यायेगु याः। अर्थात् 3000 दँ न्ह्यःनिसें थुगु भूमि थःपिं च्वनाच्वनागु दाबी याइ। थ्व हे भूमि हाकनं बेथलेहेमया थ्यंमथ्यं 2025 दँ न्ह्यःनिसें जेसस क्राइस्ट जन्म जूगु थाय् खः। थ्यंमथ्यं 33 दँनिसें 38 दँया उमेरय् जेरूसलेमय् यःखायाः क्राइस्टयात हत्या यायेवं थ्व भूमि क्रिश्चियनतय्‌गु निंतिं नं पवित्र स्थल जुल। थुगु भूमि प्यालेस्टाइनय् थीथी कालखण्डय् पिनेयापिन्सं आक्रमण यानाः कब्जा यायेगु ज्या जुयाच्वन। 2350 दँ न्ह्यः सिकन्दरं कब्जा यानाः थुगु भूमि सन् 70 या ताकाय् रोमनया कब्जाय् लाकल। थ्वया प्यदँ लिपा जेरूसलेमया यहूदीपिन्त नाकाबन्दी तयाः रोमनतय्‌सं कब्जा यात व जेरूसलेम ध्वस्त जुल। थ्वया लिपा यहूदीत अनं बिस्युं वनाः हलिंन्यंकं छरे जुल। थ्वया लिपा हाकनं मुस्मांतय्‌सं आक्रमण यानाः थीथी मुस्मां वंशं शासन यात। च्वय् न्ह्यथनाकथं थ्व भूमि सन् 1516 निसें अटोमन मुस्लिम खलिफाया भागय् वन। अटोमन साम्राज्यया लागा जूगु इलय् सन् 1980 या दशकय् युरोपय् यहूदी लक्षित अत्याचारया हुनिं बिस्युं वःपिं यहूदीत हाकनं प्यालेस्टाइनया भूमि मंकाःकथं लिहां वल। थ्वया लिपा अस्ट्रिया हंगेरी साम्राज्यय् जन्म जूम्ह भियतनामी पत्रकार थियोडर हर्जललिसेंया व्यक्तिपिन्सं यहूदीया निंतिं प्यालेस्टाइनय् बिस्कं राज्य माःगु माग यानाः आन्दोलन न्ह्याकल। थ्व हे हुनिं पत्रकार थियोडरयात यहूदीया राजनीतिक अबुकथं नं कायेगु याः। सन् 1914 य् न्हापांगु विश्वयुद्धया इलय् बसाइँसराइ अप्वः जुल। प्यालेस्टाइनय् यहूदीया जनसंख्या नं दोब्बर जुल। मेखे न्हापांगु विश्वयुद्धय् अटोमन साम्राज्य पराजित व देय् विखण्डन जुल। बेलायती सेनां अटोमनयात पराजय यानाः सन् 1917 य् तत्कालीन बेलायती विदेश मन्त्री आर्थर बालफोरं बेलायतया प्रसिद्ध यहूदी लर्ड वाल्टरयात पौ च्वयाः प्यालेस्टाइनय् च्वनाच्वंपिं गैर यहूदीपिन्त पूर्वाग्रह मतसे यहूदी राष्ट्र दय्‌केत बेलायतया समर्थन दुगु उद्घोष यात। थ्व हे हुनिं प्यालेस्टाइन दुने यहूदी राष्ट्र दय्‌केगु तःधंगु आधार जुयाबिल। निक्वःगु विश्वयुद्धय् हिटलरं नाजी जर्मनीतय्‌त ल्यत्तुल्ययाः 10 लख यहूदीपिन्त अमानवीय व क्रूर हत्या लिपा विश्व समुदायया निंतिं यहूदीतय्‌गु निंतिं बिस्कं राज्य दय्‌केमाःगु नैतिक दबाब अप्वल। संयुक्त राष्ट्र संघया महासभां 29 नोभेम्बर 1947 य् प्यालेस्टाइनय् यहूदी व मुस्मांतय्‌गु निंतिं निगू राज्य दय्‌केगु घोषणा यात। निगुलिं पक्षं दाबी याःगु जेरूसलेम व थुकिया जःखःयात अन्तर्राष्ट्रियकरण यात। बेलायतं 14 मे 1948 य् प्यालेस्टाइनया थःगु दाबी त्वःताः यहूदी राज्य व इस्राएल घोषणा याःगु खः। थथे घोषणा याःगु न्हापांगु दँय् संसारय् न्ह्याथाय् च्वंपिं यहूदीत नं उगु राज्यय् वनाः च्वने दइगु व्यवस्था यात। आः नं न्ह्यागु देशय् च्वंपिं यहूदीत नं इस्राएलया नागरिकया रूपय् च्वनेगु व्यवस्था दु। थुकथं प्यालेस्टाइन दुने बिस्कं देय्‌कथं इस्राएलया उदय जूगु खः। थथे इस्राएलया उदय अन्तर्राष्ट्रिय दबाब व हस्तक्षेपया हुनिं जूगु खँ प्यालेस्टाइनं उगु इलंनिसें हे यानाच्वंगु खः। इस्राएलं थःगु देय् दये धुंकाः दकलय् न्हापां थःगु देय्‌यात शक्तिशाली दय्‌केगु ज्या यात। थ्व ज्याय् प्यालेस्टाइनयात क्वथलेगु निंतिं, थःगु देय् दय्‌केगु निंतिं हस्तक्षेप याःगु देश बेलायत व युरोपियन देशतय्‌सं इस्राएलयात तःधंगु ग्वाहालि यात व इस्राएलया बलय् मुस्मांतय्‌त थासय् तयेगु निंतिं छ्यलेगु ज्या यात। इस्राएल सैनिक शक्तिया रूपं विश्वय् हे शक्तिशाली देय् जुजुं वन व इस्राएलयात तःधंगु देय् यायेगु निंतिं प्यालेस्टाइनया भूभाग कब्जा यायां यंकल। पुलांगु घालय् मल्ताचुं तयेगु ज्या इस्राएलं यात। इस्राएलं प्यालेस्टाइन दुने थःगु भूभाग कब्जा यायेगु झ्वलय् आः तकया दुने 80% धयाथें भूभाग कब्जा याये धुंकूगु अन्तर्राष्ट्रिय सञ्चार माध्यमं धायेगु याः। इस्राएल व प्यालेस्टाइनया दथुया ल्वापु विश्व इतिहासय् हे अतिकं पुलांगु ल्वापु खः। संयुक्त राष्ट्र संघं थुगु ल्वापुया मध्यस्थकर्ता यायेगु कथं उगु इलय्‌या नांजाःम्ह प्यालेस्टाइन नेता यासिर अराफातलिसे थीथी शान्ति सम्झौता याःगु खः। तर अराफात मरे धुंकाः थुगु सम्झौता पालना मजुल। अराफात दुगु हे इलय् अतिवादी शक्ति हमासया जन्म जुल। हमासं थःपिनिगु भूमि लित कायेगु लिसें मुस्मांतय्‌गु म्हसीकायात गुगु नं हालतय् ल्यंका तयेगु प्रण यानाः तःक्वःमछि इस्राएलय् हमासं तःधंगु चिधंगु आक्रमण यायेगु व थःपिनिगु भूमि ल्यंका तयेगु ज्या यात। तर हमासया आक्रमण आतंककारी आक्रमण कथं जूगुलिं हमासयात अन्तर्राष्ट्रिय आतंककारीया धलखय् लाकातःगु दु। वंगु शनिबाः हमासं इस्राएलय् आकाझाकां सर्गतं व जमिनं निखेरं आक्रमण यानाः 10 म्ह नेपाःमिलिसें थ्यंमथ्यं आः तकया दुने 1000 मल्याक मनूत स्यानाबीवं अन्तर्राष्ट्रिय ख्यलय् हमास व इस्राएलया ल्वापु चर्चाय् वःगु दु। विश्व राजनीतिक विश्लेषकतय्‌सं इस्राएल, बेलायत, अमेरिकालिसें युरोपियन देशं मुस्मांतय्‌गु विरुद्ध छ्यलाच्वंगु द्वपं बियाच्वंगु दुसा प्यालेस्टाइन, हलिंन्यंकया मुस्मांतय्‌सं अमेरिकालिसें युरोपियन देय्‌यात थासय् तयेगु ल्वाभः कथं छ्यलाच्वंगु द्वपं बीगु याः। थ्व वास्तविकता खःसां नं यहूदीतय्‌सं मुस्मांतय्‌गु प्यालेस्टाइनया भूमि लाका कयाः इस्राएलं यानाच्वंगु हस्तक्षेप अन्तर्राष्ट्रिय समूहया दथुइ सुलाच्वंगु विषय मखु। प्यालेस्टाइनतय्‌गु भूमि इस्राएलं लित ब्यूगु खःसा थुकथंया युद्ध मजुइगु खः। तर इस्राएल शक्तिशाली जूगुलिं प्यालेस्टाइनया भूमि लित ब्यूगु पक्षय् मदुगु जक मखुसा प्यालेस्टाइन हे मदय्‌क बृहत् इस्राएल दय्‌केगु पक्षय् वंगु दु। इस्राएल व प्यालेस्टाइनया थुगु ल्वापु मुस्मां देय् व गैर मुस्मां देय् दथुइ ध्रुवीकरण जूगु दु। तर सत्य खँ, प्यालेस्टाइन भूमि यहूदीत दुहां वयाः बिस्कं इस्राएल दय्‌कूगु खः व प्यालेस्टाइनया मुस्मांतय्‌गु विरुद्ध सैनिक शक्तिया बलय् क्वत्यःगु हे खः। उकिं हमासं इस्राएलय् आक्रमण यात। हमासं छाय् इस्राएलय् आक्रमण यात? छिगु, जिगु, झीगु, झी सकल नेवाःया मंकाः सः नेवाः युट्युब। नेवाः युट्युब।